ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻခုနွဲ အဝ်ႏ 33 မျိုꩻ။ 33 မျိုꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ထမိုင်းနဲတဲင် ဗွေႏဗွေႏပေ ဟော်စခါꩻ သမဲင်ကို ဝွေꩻစီတဲမ်းခါꩻ သမဲင်ကို အဝ်ႏ 33 မျိုꩻ။ အမုဲင် 1 နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏကွန်လုံ။ ပအိုဝ်ႏကွန်လုံနဝ်ꩻ လဲန်အာ ခမ်းကောင်ဖဲ့ꩻ သနေနော်၊ ခမ်းကောင်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏကွန်လုံ။ ကဲနအာ ယိုခါ ကအဝ်ႏ သုင်ꩻအာနဝ်ꩻတဲ့ သုင်ꩻအာ ပအိုဝ်ႏကွန်လုံငဝ်း။ အမုဲင် 2 ပအိုဝ်ႏတတောက်။ ပအိုဝ်ႏတတောက်နဝ်ꩻ ဗွေႏဗွေႏပေ ကသေနဝ်ꩻတဲ့ ရောဒါ လဲန်ပင်လောင်းဖဲ့ꩻ ကဲနအာ ရကျနဝ်ꩻနဲ နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏတတောက်။ အမုဲင် 3 နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလွယ်အိုင်။ ပအိုဝ်ႏလွယ်အိုင်နဝ်ꩻ လဲန် တချချက်တ ပင်ခန်းဖဲ့ꩻ သုင်သုနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဒုံလွယ်အိုင် အဝ်ႏ သနေနော်၊ ကဲနအာ ဟွိုန်ဖိုဒျာႏ ဝင်အင်လနဲနဝ်ꩻ ဗွေႏဗွေႏပေ ကသေနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလွယ်အိုင် ရောဒါ နဝ်ꩻကိုဖဲ့ꩻဘုံ။ အမုဲင် 4 နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏတယင်နဝ်ꩻတဲ့ အမုဲင် 4 ပအိုဝ်ႏတယင်တဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ ဟွိုန်ဖိုတဝ်းငဝ်း သနေနော်၊ နဝ်ꩻတဲ့ သေငါတဝ်း။ အမုဲင် 5 နဝ်ꩻ ဝွေꩻစီတဲမ်းခါꩻ ပအိုဝ်ႏပန်နင်၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်း ဟွိုန်ဖိုတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 6 ပအိုဝ်ႏတရဲက်။ ပအိုဝ်ႏတရဲက်နဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ဗွေႏဗွေႏပေ သေဒ့သ ယိုကိုနဝ်ꩻ ဟဲ့ ဒုံတရဲက် အဝ်ႏ သနေနော်၊ နဝ်ꩻ ဗွေႏဗွေႏပေ သေနဝ်ꩻ ထွာပအိုဝ်ႏတရဲက် အဝ်ႏဒင်က နော်၊ ပအိုဝ်ႏတရဲက်တဲ့ ဒေါ့ꩻငဝ်းတမျိုꩻနေနေ။ နဝ်ꩻ အလင်ဝဲ မဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ အဝ်ႏဒင်က နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေတဝ်း သနေနော်။ အမုဲင် 7 ပအိုဝ်ႏပထုံ။ ပအိုဝ်ႏပထုံနဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 8 ပအိုဝ်ႏကွန်စန်။ ပအိုဝ်ႏကွန်စန်နဝ်ꩻတဲ့ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 9 ပအိုဝ်ႏငွေတောင်သူ။ ပအိုဝ်ႏငွေတောင်သူနဝ်ꩻတဲ့ ရောဒါ လဲန်လွယ်ကောဖဲ့ꩻ မန်းကောင်၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေကျင်တဝ်းနေနေ သနေနော်။ အမုဲင် 10 ပအိုဝ်ႏတတိုင်၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်း ဟွိုန်ဖိုတဝ်းနေနေ သနေနော်။ အမုဲင် 11 ပအိုဝ်ႏထီရီ၊ ရောဒါ နောင်တရားဖဲ့ꩻယို ထီရီဘွင်ဖုံႏ ရောဒါ ပအိုဝ်ႏထီရီ နဝ်ꩻကို သနေနော်။ အမုဲင် 12 ပအိုဝ်ႏပန်ပလိုင်၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်း ဟွိုန်ဖိုတဝ်းနေနေ သနေနော်။ အမုဲင် 13 ပအိုဝ်ႏပလောင်၊ နဝ်ꩻတဲ့ အငဝ်းတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ ဟွိုန်ဖိုတဝ်းနေနေ သနေနော်။ အမုဲင် 14 ပအိုဝ်ႏပလေး၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 15 ပအိုဝ်ႏခရိုင် နော်၊ ပအိုဝ်ႏခရိုင်၊ ပအိုဝ်ႏခရိုင်နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 16 ပအိုဝ်ႏဝါဖြဲ၊ ရောဒါ ပအိုဝ်ႏဝါဖြဲနဝ်ꩻ ယိုကို ဝွေꩻစီတဲမ်းခါꩻ ပအိုဝ်ႏဝါဖြဲ၊ ပအိုဝ်ႏဝါဖြဲဒျာႏ ရောဒါနော်၊ ပအိုဝ်ႏဝါဖြဲနဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ ဟွိုန်ဖိုတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 17 ပအိုဝ်ႏကျန်စန်၊ ဝွေꩻစီတဲမ်းခါꩻ ယိုကိုနဝ်ꩻနဲ ပအိုဝ်ႏကျန်စန်တဲ့ ရောဒါ ပအိုဝ်ႏကျန်စန် ကောင်ဖဲ့ꩻ သနေနော်။ အမုဲင် 18 ပအိုဝ်ႏဒနု၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ ဟွိုန်ဖိုတဝ်းငဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 19 ပအိုဝ်ႏပတောင်၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ ဟွိုန်ဖိုတဝ်းငဝ်းနေ။ အမုဲင် 20 ပအိုဝ်ႏတောင်ယို၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ ဟွိုန်ဖိုတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 21 ပအိုဝ်ႏတကွာ၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 22 ပအိုဝ်ႏငတ်တောက်ယင် နော်၊ ပအိုဝ်ႏငတ်တောက်ယင်နဝ်ꩻတဲ့ ဟွိုန်ဖိုတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 23 ပအိုဝ်ႏတနို၊ နဝ်ꩻတဲ့ ရောဒါ လဲန်အာ အောင်ပန်းဖဲ့ꩻ သနေနော်။ အမုဲင် 24 ပအိုဝ်ႏတထွေ၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 25 ပအိုဝ်ႏယင်တိုင်၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်း။ အမုဲင် 26 ပအိုဝ်ႏကွန်ကျန်၊ ပအိုဝ်ႏကွန်ကျန်နဝ်ꩻတဲ့ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 27 ပအိုဝ်ႏမိုက်ကွန်၊ နဝ်ꩻတဲ့ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 28 ပအိုဝ်ႏခရေ၊ နဝ်ꩻတဲ့ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 29 ပအိုဝ်ႏယင်ဒမ်၊ နဝ်ꩻတဲ့ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 30 ပအိုဝ်ႏမိုက်လန်၊ နဝ်ꩻတဲ့ သေငါတဝ်းနေနေနော်။ အမုဲင် 31 နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏတောင်သာ၊ နဝ်ꩻတဲ့ သေငါတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 32 ပအိုဝ်ႏပနဲ၊ နဝ်ꩻတဲ့ ဟွိုန်ဖိုတဝ်းနေနေ။ အမုဲင် 33 ပအိုဝ်ႏသယင်၊ ပအိုဝ်ႏသယင်နဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏဗွေႏပေ သေငါတဝ်းနေ သနေနော်။ နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻခုနွဲ အဝ်ႏ 33 မျိုꩻ ဗွေႏဗွေႏပေ မဲဖျန်ဖြဲကီးနဲ ဖေႏငါႏ နဝ်ꩻ ကကအို ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏ သနေနော်။